Hin taq chawunchelal, suqkiil k'uxlis aweh taq pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab' Chi' reh Paxiil. Nqayeew taq ak'uliik ayu' pan kiye'aab' taqe aj Purulhá, pan kiye'aab' taqe qas qachaaq' aj Poqomchi'. Ayu' wilkooj pan kiyuq'ul i keh, xojkamanik yu'naak kuuk' taqe qas qachaaq' aj Ribacó, kuuk' taqe i tijinik nkib'an chi riij qaq'orb'al reh Poqomchi', re' k'ahchi' kicholem, re' k'ahchi' kitijem, re' k'ahchi' kikowb'isam wach i qaq'orb'al Poqomchi'. Ru'um aj re', nqayeew taq rusuqkiil ak'ux eh qilow taq i rusuqkiil i riloq'il i qaq'orb'al Poqomchi'. Suqkiil k'uxlis aweh taq. K'aleen taq wuch tijineel, k'aleen taq jaaw aj k'uhtoom, re' qasarnahil i xqakapaaj loq naqojiik. Raaj q'orom naqojiik, naqojiik kamanoom, naqojiik b'eheel, naqojiik taq tijineel, naqojiik taq ab'ixoom, naqojiik taq itineel. Re' wili naqojiik, ma' nooj ta taq ar, xa re' raaj naqojiik jaaw, naqojiik tuut, naqojiik ak'un, naqojiik ixq'un, naqojiik maam, xa re' re'. K'aleen taq ak'un, k'aleen taq aj k'uhtoom, re' xqachap i hoj naqatijinik. Naqatijinik jaaw, naqatijinik tuut, naqatijinik ak'un, naqatijinik ixq'un, naqatijinik maam, naqatijinik taq, naqatijinik taq jaaw, naqatijinik taq tuut, naqatijinik taq ak'un, naqatijinik taq ixq'un, naqatijinik taq maam. K'aleen taq chawunchelal, re' nib'ihnaal i hin Wendy Beatriz Choc Sis. Ayu' wilkeen chipaam ab'ixb'al Ribacó. Ayu' k'ahchi' qak'ulum i tijinik re' pan qaq'orb'al. Kurman nqatijej qatz'ihb' pan qaq'orb'al reh noq chi ma' ne ta nsahchik wach qaq'orb'al pan Poqomchi'. Reh chi re' hoj ixoq, ye'aab' nqasik' qakamaj ha' pe' yuuq' nqakojom pa riman i qaq'orb'al Poqomchi'. Je' re' noq ha' wach wilik kikak'uun, kixq'uun, neri'an chi nenkiq'orej pan kiq'orb'al taqe kak'uun, kixq'uun reh noq chi ma' ne ta nsahchik wach qaq'orb'al. Dios taq aweh, xa re' wili niq'orb'al. Re' nib'ihnaal i hin Abril Iquicaal, kinka'n pan yuq'ul aldea Ribacó, pa riyuq'ul pan qaPurulhá. Jenaj k'isa ch'uut xqayejb'aa' chaloq, xqayeew chaloq yuq'jik taqe k'ijol o axooq reh ha' wach nkaaj cholonik chipaam qayuq'ul Ribacó, naritohq'ik i rik'ulariik riij nik' wach i tz'ihb' pan qaq'orb'al. Wilik wo' hoq yuq'jik taqe k'ijol axooq reh ha' wach chi' kitaqim naah kicholb'al, nqayuq'ej taqe noq chi nenkimanaa' wach kicholb'al ruuk' qaq'orb'al. Ajwal wach, til ajwal wach chi naqacholem qiib' chi riq'orariik o malaj chi ritz'ihb'jiik reh qaq'orb'al. Re' korkilaal noq qojchol Poqom, re' korkilaal noq ma' qojchol ta ritz'ihb'jiik chi manlik wach. Xtil ajwal wach jarub' taqe aj k'uhtuneel noq chi nekik'uhtaaj chi korik re' ha' wilik qaq'orb'al o ritz'ihb'jiik kuuk' taqe ko' ha'lak'un re' wii' pan taq cholonik. Dios taq aweh chawunchelal, jarub' taq chik hoj awilom, tiqayuq'ej o chay ma' reh wilik taqe ak'uun, awak'uun, awixq'uun taq noq chi ajwal wach chi nakichalik ayu' pan qayuq'ul Ribacó noq ma' najt ta chik qeh chi reh chi je' re' nenqamanaa' wach qaq'orb'al, ha'on wach nraaj, pues ku wilik yokb'al chalik an chi qawach. Tiquy'ej taq ayu' chipaam Salón Comunal Ribacó, chalik wo' chik reh ha' wach lik yoq'onik.